Мегьсимов Мегьсим Нугьбаладин хва 1947 лагьай йисан июлдин 1-даз КцӀар райондин КӀуф-Уба хуьре дидедиз хьанва. 1963 лагьай йисуз КцӀар шегьердин 1 нумрадин юкьван мектеб акьалтӀарна, кӀелунар Бакудин финансрин техникумда кредит, статистика идареда бухгалтерия, гьакӀни Алма-Ата шегьерда гьисабатар механикадал элкъуьрунин курсар куьтягьна. Сифте КцӀар райондин финансрин отделда инспектор, статистикадин идарада инженер, гуьгъуьнайни хайи хуьруьн Ильичан совхозда мадардай яз кӀвалахнава. 1999 лагьай йисалай республикада беледияяр кардик акатайдалай Мегьсим муаллим КӀуф-Убадин беледиядиз хкягъ жезва. 2005 лагьай йисалай республикадин «Беледиядин шура» газетда хсуси мухбир яз кӀвалахнава. Шиирар 1964 лагьай йисалай КцӀарин, гьакӀни Дагъустандин газетриз акъатзава. Сифте улуб «Зи рикӀин гьарай» 2000 лагьай йисуз Бакуда чапдай акъатна. Гуьгъуьнай 2007 лагьай йисуз «Шаирдин хиялар» ва 2015 лагьай йисуз «Аман эллер» тӀвар алай улубарни Бакудай чапдай акъатнава. Алай чӀавуз хайи хуьре уьмуьрзавай заридиз вад веледни 13 хтул, вад штул ава. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман шаир, зари Мегьсим я. Мегьсим муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Чун атурай, рагъ атурай. Гьа, гьасабни, ма гьакъикъатдани гьакӀ я. Заманадиз гуьре лагьана, Камран муаллим, гьаятда са камил акьуллу инсанни галаз затӀан девирда ихтилат хьун инсандин просто икӀ арзу я. Ибурни и инсанар за тасаввурзава хьи, и зи поколение гила Аллагьди хутахзавайди садни муькъвер авайди туш. За и гележегдин язух чизва, вагьурнун чу. Вучиз и инсанар икьван, месела, икьван нефсгир хьана, икьван пехил хьана сада, вучиз и дяве къиргъина, а за, чун 15 стха тир, чун 15 хизан, чун гьакьван гьуьрметлу, гьакьван мегьрибан. Гьар са шей буллух тир, ихьтин са девирда эжебар чукурна, цӀапӀ ягъиз жагъирлана. А шейэр, мабур, браво, истибур. А девирдикай хьанва. Гила, къе, месела, затӀда, ана физвайди ава, ина физвай, инсанрин ибурун чапхунчу. Эвел, гьатта куьчедай фидалди, гьаят аквазвайди. Чапар алай туш ман. Гьаят къене авайди аквазвайди миси. Гьа гила еке дарвазаяр кьунва. КӀвалер керпичдинди я. Цурар, паруяр, ибур гвабихьтин эцигнава. Миси, ая, ибурни. Амма рикӀ ахъая ишдикай за. Гила гьаятда гьар са инсанди Аллагьди ганвай вичин амава, дагьва. Зун и мугьман галачиз, и дуст галачиз, гьикьван дустар пара хьайитӀа, гьакьван пара, гьикьван чӀалар пара чир хьайитӀа, вун гьакьван варлу я. Ибур чизвачир, валлагь. Ибур тулка гьа калтуг гана бис. Вуна гуьре зун ам эсас фенва сатирадиз. Эвел лирика, яни дегьшетдив фенва лирика, ти ватандикай, диде-бубадикай. Рекьидалди зун элкъуьра кьибле, кьиблеяр зудин иман диде я, бязибуру Ширван диде я лагьана, маза виждансузриз дуллана Ширван диде я лагьана, абурун къецеларни ман ина. Гила гьаятда гьарда вичин кьунвай рехъ я, зазни Аллагь Таалади вар-девлетдин чкадал гьа шейэрни вайна, чкадал и шаирвилин пай гана. Яни шаир вири ваз гузвайди туш хьи мад. Ваз садмир кьван вун кьунна кӀанзава хьи, и кьун тумаз милерал нав къведач хьи лагьана ви. Гила талайдин кӀвалахар я. Мад чун атана пара заз хвеши хьана, тахьайтӀа чун хьтин рухваяр, чун хьтин халкь патахъ чан гузвай, халкь патахъ алахънавай. Къе, месела, тамаш гьикьван им еке кӀвалах я, гьина гьана зегьмет къачуна. Ана рекьин хар, югъ-йигъ, мисиди чун ана, иниз Бакуда, иниз хтана, къе, месела, зун, белки, за ана телевизор, за и Магьарамдхуьре пара чӀехи чарди, ма, чпи машин рахуз тухудай зун, ана. Анжах лезги телевизор гузвайди эхир гила. Къе накъати. Гьана постоянно гуз, звукосеть ана авай затӀ. Гьа гила чун и халкьдиз, чун шаир тахьайтӀани, шаир табиатдилди, га табиат ва и ихьтин инсан я. Чна и зегьметар чвез, Аллагьди къуват гурай чвезни, чун гьамиша саламат, и халкьдин герек инсанар хьиз, и гьамиша зи рикӀе авайди я, женгдайди я, инлай кьулухъни, месела, зи патани, зи хизанда лап лезги халкь тӀварцӀар чвез, кьведазни чухсагъул лугьузва. Сагърай, Мегьсим муаллим. И чун къе ваз мугьман я, вунни чи гунугдиз мугьман я. Чун къе ви кӀвале ава. Гьердебир за ваз суаларни гана кӀан. Буюр, буюр. Вун хъсандик кваз рахазва, заз ви гафни атӀуз кӀанзавач, рахух жуваз, ну, гьердебир суаларни жаваб. Буюр. Чун, вун ата куьгьне девирдилай кӀватӀалрик хьанвай инсан я. Ахпани чун и цӀийи чи туькӀуьр хьанвай Марвардин са шумуд межлисда акунва. Акурди я. Чун Марвард межлисда хьанва. Са сефер кӀватӀалрик хьанва. И гила заз гила ихьтин суал гуз кӀанзава. И Марвардинни АвутӀа чӀаван кӀватӀалдин, «РикӀин гафунин» кӀватӀалдин арада гьихьтин тафаватвилер ава, гьихьтин кутугайвилер ава? За гьа чӀавуз, Камран муаллим, кӀватӀал гьа вахтунда чӀавуз, и кӀватӀал эвела абур къвез тухванвай гадаяр хьи, гуя ибур садвалистар я, мисибурун, Ва «РикӀин гаф» авай береда «Садвал» авай тушир. КӀватӀал авай тушир, мазан. «Садвал» авай тушир. «Садвал» авай. Ахпа чугуна ихьтинбур акъатнава. И кьведани, месела, мехсед, и чӀал, жиддет чӀал, месела, и яваш-яваш акъатзава арадихъ. Кьведа и, кьведани кӀватӀалдин амани, «РикӀин гафунин», и чӀал, Марвардинни, и пуд организацияди мехсед за чиз. И чӀал, и жи гьикӀ лугьун, жи, гьикӀ, меденият, жи тарих, ибур вири, парабур рикӀелай атана фенва. Парабур рикӀелай атана. Эшреф Келбаханов авайди, пара гуьзел шаирди. Ахпа а редакция мад садавайди, Аллагь дагъва. Гьилал, Гьилал месела, амма Гьилал Аскеров сагъ я, Волгоградда. Гагьатна месела. Амма, вот, Мирзебегов. Азиз муаллим. Азиз муаллим. Азиз. Азик лугьузвайди я адаз. Гила багъишмиш журнал, гагь-гагь сефер, нейсе. Ибур, ихьтинбур, ибур гагьатна фена, амма ахпа атана зун ана гана хъламшайди я. За зун яз чӀал кхьизвайди, ана за абурувай за чӀуру хьана, зун садни кьван акьул мягькем тир. За ктабнач, ктабнач лагьайди, заз ктабдин шей авачир. Садавай тагькир, садавай тенкьид. Им бязибуру ахпа, я, ике, миллетдин, чан Камран муаллим, миллетдин писвал авай туш. И миллет арада авай инсанрикай пис хъсандавайди я. За икӀ кӀанзавай. Гила и гафунал хтайла. Гьи затӀани, месела, жи мехсед, гьа чӀавалайни, гьи мехседди, чна жи чӀал, чна жи, месела, жи тарих, жи меденият, ибур хуьн. Ибур ава ашкарин, чиз кхьизвайбур, месела, арада. РикӀин гаф кӀватӀалдиз сифте яз мус фена? РикӀин гаф кӀватӀалдиз. РикӀин гаф, гьа, сад лагьай, белки чун 66-тин. 66 лагьай. 66. 66 яз, иншаллагь. Гьа, квазун са. Белки, белки фадни жени, ушлата. Чун сифте яз РикӀин гаф кӀватӀалдиз фейила, ана регьбервал ни ийизва кӀватӀалдиз? КӀватӀалдиз Лезги Нямет, Лезги Нямет Мегьамед шаирди. КӀватӀа чун цугъана фена ма. КӀвекӀведилай РикӀин гафунин кӀватӀалдин регьбервал авуна Забит муаллимди. Ам гьич, ам кӀвекӀведи ман бис, им завай чини. Лезги Нямет ахвана. Ина кхьенва гьабур, авалазва. Им кӀвекӀведи, амма зун Забит муаллимдин кӀвализ хьана, гьа вахт кьве тир жи кьуьзуьди галаз яман дуст хьана ма. Ибуру гафар кьадай сад галаз. Адаз са мискалда машин авай тир, кал белки чвечидайди я. Легковой. ТуькӀуьриз кьулухъ атӀумра жедач ма, зун гьим гьам хъфейила, ийиз кьван тийидай мягькем ийидай. Гьа чун Забит муаллим тир, гьадан, эвел гьадан вердиш жезва зун. И меселада и валахра. Ахпа кӀватӀалар хьи, ахпа Лезги Нямет хьана, жи кӀватӀалдин чӀехиди. РикӀин гаф хьана. Инани, гьа чӀавузни. РикӀин гафуназ гьикьван инсанар къвезвай? Белки гьа чӀавуз 30 нефер кьван къвезвай. Чуз вацра садра кӀватӀ жезвани, гьафтеда садра? Вацра са сеферда. Вацра са сеферда. Вацра са сеферда. Вацра са сеферда кӀвазвати, ана ала, полкан алай чкадал, ана вуч ятӀа авай тир, кутубхана тир, вуч тир. Гьана авайди. Чун итимар гагь иниз акъудиз, гагь аниз акъудиз имкан гудачир гьана. Ана ижрада гьамиша ана райкомда назарат авайди. Гьана къведди гагь шикаятар мичибур хьана. Садра даже ана вуч ятӀа ихьтин месэла хьана, Акиф Алиханован авайди, ахпа и Нямет муаллимдин са кӀвалах ийидайда, и бязибуруз и рехъ гудачир, ма хъсанбур за. Угланбег лугьудай са паб авайди, савадсиз мичӀи, я гьам гъиз ам кутадай, гьада шиирар гуз гудай газетда мичӀи. Гьабурни подделка хъийизвай, я Нямет муаллим, икӀ жез хьи, зун эхирда за лугьуз икӀ туш акама. Ахпа Угланбег Дашдиева. Ай, сагъ ул. Адакай рахазан це. Гьаман кӀур я. Им Яшар цӀипуд аялди диде я. Завахет сагъ я ма. Гьа? Завахет сагъ я. Сагъ я. Сагъ я. 13 аялди диде я им. Ахпа зун анжи за главный инженер, начальник отдел кӀвалахзавай чӀав я. Атана идарариз гьанани-къарани идабур хъийиз, къведим, кӀвализни, инизни атана хьи, ахпа, ахса зан тухвана Мирза муаллимдин машин авай тир, пешур шумуд рагьметдиз. Ахпа Мирза муаллимдиз къевензава ма. Гьа, кӀватӀалди. Ана пара авай. Саз вучиз атанвай тир зун я. За ваз гайи суал гьам тир хьи, и изатдин девирдин, Марвардинни, а чӀаван РикӀин гафини, сад къвезвай шейэр вуч я, чара жезвай шейэр вуч я? Виридан, тафават вуч я? Месела, мексед ина, ина жи чӀал, месела, Джархъи. Ин чна днеян лугьузвайвал, дедиз мама лугьузва, адаз мисид и папа лугьузва, мисид и абур акъудин. Чна ибурун мекседни и цӀийиз кхьизвайбуруз рехъ къалурин. Адан къафия вуч я, гьежа вуч я, мисид вуч я, гьар шей ибур чирин. Хьи ибуруз рехъ къалурна, месела, эсасна, месела, жи и чаз вучиз за са ктабда ава, вучиз ваз бес чаз тева лагьана. Вири завайна телевизор ава, радио ава. Радиони къвазарна ибуру. А чӀавуз радиони ама вилин ма. Ядулла Шайдаев. Ядулла Шайдаев, ай сагъ ул. И касди зун фена, гьанани Гьасан бала Хасиев лугьудайвал авайди. Идан муавин тир. Ахпа гьамни адакай рекье физ жезва, гьамни лугьун, ихьтин месэла тир. Ахпа чидач, абурун арада вуч ава, вуч ава. Гила адани лезги чӀал кьван кхьизвачир, ада азербайжан чӀал кхьизвай тир адани. Хасиева. Им радиона ава. Чна гьа радиони къвазарна. Ахпа за даже и ктабда кхьенва ама, Хачмазани Къубадани авачир, бес чаз телевизорда авач. КӀела кван вуч кхьенватӀа. Гьар районда, гьар са хуьре, гьар са кӀвале аваз тева. Гьар са халкьдиз кӀан я дустар, вичин чӀалал рахаз тева. Яргъал тефин са килиг я инчи къунши пуд райондиз, Шабрандани, Хачмазани, Къубадани чараз тева. Юкъуз йифиз аквазвайди зура кьецӀил артистар я. Особенно а Айгуьнан хийирдал даяз тева. Ихьтинбуру кьилди кьилихъ гьарада са канал кьуна, реклама авун патал беден ахъайнавай папаз тева. Пул паталди вуч хьайитӀа акъудиз и халкьдин вилик, мад лугьумир, рекламарни чи нервийрив къугъваз тева. Шаир Магьсим, ибур акваз гъам чӀугвамир, рекьични чеб. Шаир Магьсим, ибур акваз гъам чӀугвамир, рекьични чеб, анжах лагьана вучиз авач чи районда бес чаз тева. Чи районда тева сад лагьайди хьанвайди, КцӀар районда. О, ахпа, ай сагъ ул. Сад лагьай, са районда авачирла. Къе ам амач. Амач. Себеб вуч ятӀа? Ам амач. Ахпа Садикатка илам-мелам иштвати, дим, шехьзавай, ларабулти. Има, а чӀавуз Дагъустан патай къвез жина продукт хутин магазинра. А чӀавуз за ревизор кӀвалахзава как раз. Ахпа килигна за, атана и таможнияр ибур хьайидалай кьулухъ, чун а пад хьана, Къуба пад хьана, ибур Куьре пад хьана. Ахпа хтана чун таможнияр акъатна, абур арадал акъатайла, зи паспорт, и са чӀалал рахазвай и халкь, са чӀалал рахазвай, стхаяр хьиз са дидед хьанвай. Чун сад хьана, абур сад. Абуру чаз даже, абуруни чаз бадалай къвезва, а патал лезгийри, тамашна гила. Вучиз? Ахъайдачир ман пул чалуз. Ну, гьама, гьанал лезги алал лугьуз, гьам лезги ва къвезвайда туш ки. Гьамана ваз. Гьана акуз ма зан ин ибур арада чӀакъалар ма, ибур арада. Жи лезгийрихъни гала ма чӀакъалар. Чна лугьун ти гьар миллетдихъ геле ин чӀакъалар гила. Гьигина зан кхьизвай ядка, гуш аквазвай шей, гуш лата, и аквазвай реал шей кхьала им гужлу акъатда. Фантазия гьапкопку им дуьз акъатда. Садикатка Дубай хьана. Таможнядин а патани рус, и патани акъвазна мугъул. Гьи чӀавалди бес и халкьдин ийидада и раяд ургъул. За лезги кхьенвач, ина эхирдай акъатда ам ахпа. Къачуз чавай чапхунчийри мушукралди хутахиз пул, гужуналди и пата вер, а пата денг давай хьана, Садикатка Дубай хьана. Са суалдиз завай жаваб якьур жезвач къени гьеле, загранпаспорт куьз герек я жуван хуьре, жуван кӀвале. Арадавай са Самур аваз, а пат Къуба, и пат Куьре, зун и пата, вун а пата, чун кьве стха кьве пай хьана, Садикатка Дубай хьана. ГьакӀ Дербентдиз фин паталди сятералди акъвазун герек. Дабагъ галай гьайванар хьиз ахъайиз чун абуру тек-тек. Кхьиз сад декларация, сумка ийиз элек-велек, нисиналди таможняда, иман са кьарай хьана, Садикатка Дубай хьана. Гьа икӀ чун таможняда хьана вири лал физва. Идан-адан сумкаяр ийиз чӀугваз рикӀин тӀал физва. Юкъуз йифиз машинралди анжах чпин мал физва, акур туш заз и чӀавалди лезгидикай тырлай хьана, Садикатка Дубай хьана. И тырлай, им за акъуднава, ам я тырла гьамбал лагьай гаф. Има чавай грамматика цӀийи хьайи хъижеда. Са тӀвар я чахъ амайди къе. Вуч хьана чи намус, гъейрат? Намус маса гудайбуруз лянет хьурай, вишра лянет. Жи чилерал, жи накьварал яд ягъидиз ийиз минет. Жуван кӀвале я лезги халкь, вучиз чун икӀ тахай хьана, Садикатка Дубай хьана. Эхир тагъана зан лезги гафни жумарни. А жи халкь, халкь лагьай аламат уьлквена ти. Гила зи паспорт Нахчуванлуди йохламиш, беледур, беледур, мичидур. Бес кудачни рикӀ. Чиди шикета, ну, гьизатда девир гьахьтинди хьанва. А киса девир кан кӀелиз чуьз, вуч канда. Къубура яд, турбарани амач гила газ кесибар. Чи гьал генани хъсан тир чинин дада шаз кесибар. Йисандивай къиметарни хкажиз икӀ арум-арум, тан тийиз уф ийиз чна, гьикьван гуда къенезни гум. Акъатнава къушар гериф хкудлуз верчера тум, алумугъдач гъенелар чи гьештер хан вес къаз кесибар, чи гьал генани хъсан тир чинин дада шаз кесибар. Са гафуна, чукӀурна гьакӀ са хузарни амач чаз са кӀвалах чка, ийир тир квахьнава жи, гьикӀ жедатӀа лугьуз пака. 2800 гуз са литр солярка, хъжедай туш инлай кьулухъ чавай санар цаз кесибар, жи гьал генани хъсан тир чинин дада шаз кесибар. Са гафунал, чи гьар са кар проблем я кьиле-кьилиз. Начагъ инсан рекьиз хьурай пул тагайтӀа килиг тийиз, гьукуматдин больницаяр кьуна чпин бубадин тхьиз, са инаг туш, гьиниз фейитӀани нумра къвезва шаз кесибар, жи гьал генани хъсан тир чинин дада шаз кесибар. Физва лугьуз Авропадихъ, Авропа чаз танишарна. Ахпара чун тӀвек авачир сускача акъваз вердишарна. Руфуна чун, къутбада чун вид-фасон дегишарна. Заз аквазва гьаларай, фида чун яргъаз кесибар, жи гьал генани хъсан тир чинин дада шаз кесибар. Вуч лагьайтӀани ава анжах бул я гила базар, туьквен. Чилерни квев гектаралди, садав тепе, садав дуьзен. Яшамишиз кӀан ятӀа квез, жагъурна са пул къвед туьквен, алахъа я гьа туьквенда куьнени кьил тваз кесибар, тахьайтӀани къубура яд, турбарани газ кесибар. Мегьсин муаллим, заз чиз цуьн эсил кӀурви. Заз кӀурдла мад са шаир чизва, жи Къагьриман Якъубов. Къагьриман эсил кӀурви хьанва Кичан хуьруьн эгьли. Цуьнни эсил кӀурви хьанва ТӀигьиржалви. И кӀурда акъатнавай шаир кӀурдал аламавай туш. Гьи цуьн кьве шаир кьведни къерехдиз акъатнава. КӀурдал вучиз шаир лагьайтӀа? КӀурдал абур гьамиша, абуруз и кӀурвияр ихьтин, и адалатди тир, абуру и прямойди ман. Абуруз погон кӀандай, милиция жен, прокурор жен. Мисал, затӀ Дагъустандин халкь абур, генерал Магьмуд Абилов жен. Абилов, аку квазун тамашна. ГьикӀ ТӀигьиржалрихъ ма галан генерал. Галачмир. Галачмир. Я мисиб хуьрерикни тек-тек. Амма ичехрик ихьтин алимар, профессорар ава. Заз бурсимид нефер чиз, месела, гьа. Чун шаир хьунин себеб КӀурдалай акъатна ТӀигьиржалра хуьруьз хуьряй, яни? Ваъ, за ам туш. Ва Къагьриман гьакӀ хьанва, кичӀадал фена, ада хьанва. Ам адан, икӀ я, ама, Камран муаллим. Зун, за эдебиятдиз пара зун марагъди, мусикьидиз. Мусикьи, садни беден тербиядиз. Гьа чӀавузни зун и магьледай а магьледиз кьатӀ чи катазвайди ма, са зун тефидин абур къанудун. Цуьк бар кӀвалер чкадалай инал алатин, мас чкадалай инал. Зи кӀвал инихъ галатайди тӀванал. Ахпа чӀурна кӀвалер, гьана айлар кьена, месид кана гам кади. Кутугзашлуз инал эциг хьун, яни? Ахпа инал эциг хьун. Мад вуч лугьузватӀа за квазвани, гьа. Гила има як тушир, за гьа чӀавуз жи анал, кӀвалин аналани са къаркун тар алайди. Къаркун тар. За гьана чардах авунвайди. А чӀавуз за чидач хьи, и къаркун тар цин гьавади багъмишзавай чӀал инсан. Им михьи гьава туш кьван. Гьана чардах авунвайди, ана за, а чӀавуз мектебдани, икӀ, амалахъди дернекар авазвайди, и концерт зад гудай чӀавуз за хъсан манияр лугьудай. Хъсан манияр лугьудай. Ина авай Тай башмагълан са мани авайди, инан са Физил лугьудай руш авайди, ада кӀвачелай хтун а чекмезвай, вермена Тай башмагълан лугьудай са мани авайди. Яни и чӀавуз зун и манияр лугьуз, и муаллимризни пара кӀанзавайди. Ана тарих Адет муаллим мисид вай. Чна мектеб и хуьре куьтягьнава ма? Мектеб за, амма, демели, муьжуьд лагьай синиф куьтягьна ина. 10, 11 КцӀара 1 нумрадиз куьтягьна за. Анани зун эдебият муаллим Умуян муаллим ава. Пара гуьзел муаллим. Зун муаллимар пара хъсан хьиз, зун гьамиша абуруз минетар я, за гьамни кхьенва, темен сан гъилериз лагьана. Демели, ана кӀелнава за, ана эвел гьа зун Нежмудин Халилан кӀвале хьана, ахпа Исабала, амани, Исабал Халилов, нархоз учёт чӀехиди, амани жи бубадин мукьвабурукай тир, ахпа ада шапхалан мун зубатавлани мисизвай манеже, гьана кӀел хьун за вуна, он бирарма. Ахпа мале киредиз хъфена, ана ахпара ахти хтана зун, мале шуьбеда кӀвалахна, эскервилиз фена, хтана, и чӀавуз заз халуд лагьана, Исабал халуди, статистикадин ам тир ма, чӀехиди, главный ам тир. Ахпа раис, девлет патай лагьана, ина лагьана, са инженерни, са механик ракъана кӀанзава лагьана, ам кӀелдайвал. Электроника куьтягьдайвал, ана лагьана Алматада курсар ахъайнава. Гьана лагьана девлет патай чун гьар районда са инженер, са механик ракъурзава лагьана, амни кӀелиз ракъурзава лагьана. Вун фидан заз, зун гьевес авайди кӀелиз. Фена гьана гьакӀ кӀелна хтана. Гила хкве чуьнал, гила къаркъ хталани, за даже ахьтин чӀавуз жеди, зун и учительни кайди мага. За и фаз гузвай пул туна жибинда, за китаб къачурди. КӀелиз. Иза гьатта ана са шумуд виш китаб ала ма, зу. Бедии эдебиятар, ина авачир бер, эн къиметли китабар ана. Гьинив абур? КӀанагалай. Ана улубрин кӀвал авани цуьз ана? Гьа? КӀвале и полкада авани тахьайтӀа? Полкада тунва, ана сатмин кьунва, мичибур къавай вахтунда, ма ина. Гила за, ина ам къачунвайди са ихьтинди, гьа. Сатмин кепизи вахтар тир мичибди. Ана пара китаб ава, ма, эсас китабар къачунва. Ана илми китабар, ана мичи тарихи китабар, ана даже Сталинан, Лениндин китабар, Хрущёван. И ихьтинбурни амайди. И китаб ахпара, и шиир, и Куралдин китаб гьатна заз. И Курал, и зазни и Курал дух атана инал. Дастан кӀелзавани, Курал дастан. И чӀавуз идан дастанар за и манидал кӀелзавайди. Гьавна. И шиир ахпа, и атана, и садми кьван муьжуьд лагьай синифда ина са руш авайди зи хуьре. Ида заз мектуб кхьихьтин, вичик гуьтди зав. Амма где-то ирид лагьай синиф тукӀваз, зун муьжуьд лагьай синиф тукӀваз ма. Зани идаз мектуб регъуьтди ма, чайга, и не муьгьуьббет ихьтинди, гьихьтин муьгьуьббетар хьанвайди. Абур ваз тарихда. Ахпа за башламишна шиир кхьиз гьа чӀавалай. Муьжуьд лагьай синифдилай заз шиир кхьенва. Азербайжан чӀал. Азербайжан чӀал. Ахпа и чи къуншидал са улуд лагьай тир, за са йис хьтин къунши, эвел Нивай Низамовдин хуьре. Абур Худа текерзавай тир. Эвел-эвел чувайди агъад гада Нивай лагьана, папрус, папрус кӀанти. Я Казбекдин дуст улу, жибирди Казбек куту, ихьтинбур. Гьабур куьне кагъазар ама ядаз, элязмаяр авазва. Шиир за гьа чӀавалай кхьена. И муьгьуьббет зун гъана адаз. И шиир. Вучиз акьван гаф ава хьи, заз ади гафарив, месела, и кутариз чир. Заз и цуьруь вуна шиирда тваз кхьензавайбур. Гьа, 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 гьа. Ахпа има уже акӀ вердиш кьуна жуваз. Шаир зун, месела, не ТӀигьиржалви хьанвай туш, не КӀурви хьана. Шаир Аллагь Таалади ганвай и чили, и духди жуван, яда дуьнья гуьруьшдиз, им телебат хьана гьахьтин. Куьне исятда кхьизвайди эсас сатиран юмор я, ма пара кхьизвайди. Пара кхьизвай затӀ я. И куьчедал алай кӀурви шаир Къагьриманани гьадан сатиран юмор кхьизвайди. Эсил а шаир, затӀ, вучиз ама Мирза Элекбер Сабиран тӀвар къене ама. Ам мичибур фена, Расул Рзай абур, мичибур, гьутабур, са гила, гьа гила акъуд хъийизва хьи, Микаил Мушфиг ихьтин, Гьуьсейн Жавид, а чӀавуз репрессия гуьллемишна. Гьа. Гьа гила, месела, ибур акъатзава. Хъсан шей, гьикӀ ятӀани, чинин кӀаник къизил галачни, я Камран муаллим? Им чинин кӀаник гала. Има чинин кӀаник галатӀани къизил я. Амма им хкудна къалурна кӀанзавай я чун хьтинбуруз. Ибуруз лугьуда хва. Чун, месела, эгер, месела, не зун, месела, арада чир хьана чиртӀа, телевизорда заз чуьхуьшна чиртӀа, бес зун садани чир. И ахир вахтара цӀийиз кхьена шииррикай авазвани? Ава. Ава, вучни, гьаятдин шиир вири. Абурукайни, бу чӀавуз къене, кӀанда, гьикӀ лугьун, ибур вири, гила кьван пара кхьизмач за. Жуваз хуш къвезвайбурукай кӀела кӀан. Ахир вахтара кхьена жуваз хуш къвезвайбурукай кӀела кӀан. За хуш къвантийдат кутаз хьи нихъ. Ва кӀелиз хуш къвезвайди, ви жуваз. Тазвайди рикӀ я ман. РикӀихъ галаз ихтилат. Вучиз къе икӀ чӀулав ятӀа, чӀимел югъ хьиз, я рикӀ, вун. Садбуру кхьизва, куплет куьтягьзава, идаз вуч лугьуз кӀанзава вун гъавурда акьазвач. Не, и, ада, ана, пара шиир гьакӀ я. И битмиш са фикир жезвач и кьве цӀарцӀин къене, кьуд цӀарцӀин къене. Шиирни куьтягьзава, гьа дагъларикай, багъларикай хьана, гьа? Низ гьакӀ лагьана куьне? Ми медетар шиирни пара гьабур ава. Пара шиир ава. Гьамиша дерт, гьамиша са шиир бендини, шиирди кхьида, кьведа кхьида, вада кхьида, гьакӀ чи китаб вири гьамиша жеч хира хабур. Халкь паталани, жан сагърай, вуна ватан, халкь патал кхьизва ибур. Ма икьван агъа ийимир ма, има лугьуда чейнемиш гафар я. Ида инсан пара раханадан гафуник эгьемият квахьзавайди я, шиир, месела, ибур ки, нейсе. Вучиз къе икӀ чӀулав ятӀа, чӀимел югъ хьиз, я рикӀ, вун, и мукьвара дегишарнай чӀугуна хар за, рикӀ, вун. Анжах хьи вун дегиш хьанач, а тӀул гьа тӀул я, кар гьа кар, дуьньядани гьакьзамач вун, дуьньяни ваз хьанва дар. Шаирдин рикӀ ятӀани вун, Сулейман туш, Эмин туш, дуьнья гуьзел, уьмуьр гуьзел, вучиз бес вун секин туш? ГьакӀ ятӀани акъваз тийиз, зун галатна лагьана, ватан патал, халкь паталди вун кузва икӀ датӀана. Агь, рикӀерни акуна чаз, дерт-хажалат авачир, вучзава за а рикӀикай, лезгидин иви галачир. Вун гьулдан я хан тийидай, сефил ятӀани, я рикӀ, вун, виш намерддин рикӀихъ галаз дегишардач за, рикӀ, вун. Дустуниз чар кхьенва, гьикӀ ва шаир, жуван фантазия ма гьикӀ ва, я хабар кьазва, им кьвед лагьай чар я за кхьенва. Жуван гьалдикай дуьз ам хьанвай чӀавди, давление ягъ кашун, давление гьамиша амзва, аман тузвай, 210, 200, 300 акъатун, ва 240-дай авиниз хьанач дузвайди. Чандихъ кӀусни, дустуниз чар, кьвед лагьай, шукур гьеле саламат я. Чандихъ кӀусни кумач аман, вучда, я дуст, ширин я чан. Ийиз гьакӀ дава-дарман, зун Аллагьдал аманат я. Шукур гьеле саламат я. Юкъандавай жезик гьал пис, хьана 75 йис, рикӀик галаз тухуз сидис, давление къиямат я. Шукур гьеле саламат я. Нефес дар жез кьазва зи ял, даим хур куз вегьей хьиз цӀал, 10 йис я чӀугваз интал, ваз акӀ жемир зарафат я. Шукур гьеле саламат я. Амач чара мад захъ маса, 100 манат гуз дарманрихъ са, вахчузва пенсия за 280 манат я. Шукур гьеле саламат я. Тахьай чӀавуз жуван чан сагъ, авахьиз гьакӀ вилерай нагъв, ажуз хьана амукьунлай, кьенайда, дуст, саламат я, и дуьнья са къазамат я. Имани 2021-дир, октябрь, кьве агъзурни къанни сад лагьай йисуз. Максим муаллим, и са чӀавара, вутӀа, рикӀин гафунин чӀавара, и шиирар КцӀар газетдиз акъатайла, КцӀар газетдиз акъатзавайтӀа, ма, са шиирар. Пара, белки КцӀар газетдиз акъатайла, квез гонорар хквезвайди. Хквезвайди. Гьа чӀавуз гьа совет гьукуматди ктаб акъудайла, ктабдин гонорарни гузвайди. Абур гонорар гузвайди, ктаб акъуд тавунмаз гузвайди, дестек хьун кваз нашриятда. Куьне къахчудай гьахьтин шейэр? Абур къахчурзава, гузвайди за гьамиша. И, гьа, ктабрани къахчузвай, совет гьукумат амай кьван, гьамиша за ана пул къахчузвайди редакцияда. Зун хсуси мухбир хьиз абур амайди, абур эн гуьжлуни тир зун, дуьз зун. Исятда лугьузвай гаф гьам тир хьи, исятда бес эн КцӀара, месела, 50 юристдилай пара ава. Исятда проблема авайбур вири зи патав къвезва. За и гьукъукьни куьтягьнавай, и маликриз чаз гьукъукь тарс фенвайди я. Ахпа зун и милиция хизанда хьана, миси ихьтин илимлу инсанрин, ана, патарив пара хьана. Милиция хизан гьим я? Милиция, и Бабаев Нежметдин милиция начальник тир, мазуха, амма бубадин, жи ими гьада къалуризвай. Агьа, гьавурда. Ахпа гьана Бабаев Гьасанбура, гьада Гадарадин Жамалдин галаз гьана амурди. Волейболда мастер спорта авай, Стеклянный авазва, гьана хъсан бизур. Футболда гьакӀа, ана эскервиле сад отпуск къазанмишайда, вратарь окружной. Эскервал гьина хьана, гьа? Батумида. Гуьржистанда. Гьа. Багь, ана гуьзел. Кьуьд жез чир мана. Марф къвадай сел хьиз, ведредай ичай хьиз. Къвазна кьуп-кьуру хьана. Субтропик я ам тийман. Гьакьван гуьзел чка тир. Чун гьана и Батумида эскервиле авай береда, и чилин халкьарихъ галаз, гуьржуйрихъ галаз афсиятда хьанани? Пагь, гьакьван, бичелаз, гатулаз, ана вад къиямат, ана заз ади гуьржуй чӀални чирнавайди, почти алим я. Гьа. Ана заз гьуьрмет пара авайди, зун, куьн гафар, связда хьанани. Лезги чӀал чизвани гьабуруз? Гьа? Лезги чӀал чизвани? Леки лугьузвайди. Яни? Леки лугьузвайди. Вуч ибречни лагьана, чун лагьана, аял лезги ахьтинбур лагьана, бир квачет тир лагьана. Чна аялриз лугьуз тир лагьана, леки къвезва, леки къвезва, гати тир лагьана. Гьа. Гьабуруз чаз гьуьрмет, абуруз зун гуьржуь хьана эвел. Агьа. Гьа. Зун фена Львовдиз, я чӀавуз младший лейтенант ганвайди тир, вучинти. Хиз зун тухвана, ва старший сержант. Зун фенвайди гила ана цӀийи, ама солдатар гъиз. Львовда кьван чун фена, ина кьван чна Эрменистандиз, Гуьржистандиз, Азербайжан солдатар пазвайди. Гьана фена зун гьакӀа. Гьам Бендера, гьам куьрпе югълуяр тир гьа чӀавузни. Вуч ахьтин, мад заз пара зун хьана, мисичкара мисир. Гьабур гьам Бендера, гьакъикъатдани фашистар тир кьван. КӀанзавачир инсанар бизга. Гьа, ахпа Алматада гьа учительда хьана зун. Ана хъсан инсанар я, хъсан 30 кепиктин шиш гузвайди. Вични фена туьквенда лугьузвайди, гьинка аваз кӀанда лугьузва. ЧӀак гьана вегеда. Гьинка 30 кепиктин. Агь зун, вуч ина 2 манат гузвайди тирда, вуч тирда ава. Пул гьина хьайида, не хьухь кеф жеда. Женнет гьана авайди. Гьина? Ана Алматада. А, Къазахстанда. Гьа, Къазахстанда. Гила, гьа. Гила авай, эйга. Не ибур гьа кӀанвайбур я, зава. Бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст? За са шей кхьенва, за пехърелай пехърез авур шикаят, пехърени ам керекулдал кхьена. Пехърени им юхламишун кӀвалах мукьва-кьили чагъравнел хъивегьена. Ина шикаятдиз кьабулдай кас амачир, ахпа за бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст, ана. Килигда галмаш. Акварзава и девирдин кӀвалахар. Эхиз жезвач, таз жезва зи рикӀ, я дуст. Гьа гила чахъ пара хьанва уртахар. Бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст? Жи чилерал къвез ягъийри мугзава, балкӀан гьализ жи майданра ругзава, жи киле буш чпинбурал кӀугзава. Бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст? Аквазва чаз нагагь такур сифатар. Я лугьузва гьабурни жи братар, абуруз дуллар, чаз гузва манатар. Бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст? Акъатнава ришвет лугьур азарни, сад хьанва гила кантур, базарни, амач вичин гуьнгуьна жи кицӀарни. Бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст? Амай тушни карчияр жи арада, физ хквез чун Хачмазани Къубада, жи проблем гьялиз гьа икӀ чарада. Бес низ лугьун, гьидаз лугьун, гьикӀ я, дуст? Нейсе. Ина. Месела, абур ник кхьизва квез? Гьа? Чапни ийизва? Заз ва. Машинкадал. Машинка ва. Ахпа ма машинкадин месэла авайди я. Са машинка чӀур хьана, ахпа са дустундан за инал атана, Исимхан лугьуда, белки Бакура авайди гьамани, ва чед, белки чед хьана. Адаз лентер гьина гъизва, лентер ма туш хьи. Гьа? Лент гьина гъизва? Лент? Гьа. Лент, гьа, гьабур чпихъ ийизвайди гьанра. Совхозра, гьа? Ама туш хьи лентер. Гьа, авайди. ЦӀипуд яни цӀуругуд? Гьа? ЦӀипуд яни цӀуругуд? Валлагь, цӀипудни вахтунда, цӀуругудни вахтунда, абуру авашлар гъида. Гьа. Ваз гьим кӀанзава? Са садни кӀанзава, ша просто за абур маса гандаса чӀавара гила матуш маб. Яни? Гьа, ваз кӀанзава, за мугъиз гуди дяда. Гьа. Гьа, урус тагъиз гузмана? Гьа? Урус тагъиз гузан? Ва, инра совхозра маз мад я, совхозни гьа, гьахьтин бивач авурдайди. И совхозда абур, и раисар, мисибур, и ксар хвена абур вири дустар, и за дерс ганва абур вагьана. Гьа. За гьар суна главный бухгалтердиз, и цӀи акъатнава абур, абур чиризвайди. Яни гьар суна са ва са ибур за курс кечирмишзавайди. Гьавна? Гила ибур машинкадал кхьиз, гьа, тежа машинкадал, компьютердал кхьена, принтерда акъудна тазва. ГьакӀ жезва? Гьа, бес. О, хьана гумадни? Гьам хьана... Рагьатвал жезва ма ваз, начирни каз ма, компьютер. Агь, агь. Максим муаллим, жи гунуг са тӀимил кьван, и жи авай вахтунилайни яргъал физва. ГьакӀ хьайила гьам яргъал тефин патакай чна ихьтин меслягьат авайди я. Жи гунугдиз ихьтин адетар авайди я. Эхирда за суал тагана, ви рикӀи галай гафар аматӀа лугьудай ваз. Ижаза. Абур ихтияр ваз лугьудай. Гьа, буюр, хурай. Жуван рикӀи галай. Жи Алам ТВ-диз килигзавайбуруз. Агь. Лагь жуван рикӀи галай гафар. Зи рикӀи гаф, лагьайтӀа жи гьикӀ лугьун кӀанзава, къелем эгьлияр, шаирар, шаирдин дух авайбур. Ибур вири, демели, заз чизва, камил инсанар я. Ибуру гьамиша са вич ва, са вичин хизан ва, ида гележек фикирзавайди я заз чиз. Она гуьре гьикӀ лугьун кӀанзава, за ибуруз виридаз, дуьз я, и белки за фикирзавай, за и кӀелнавай китабра, мисибра, ма зун, за кӀел, амма пара китаб зун ада бейида фена, белки зун гьада амукьна чизвач. И кхьизва, и шаиррин къисмет за вучиз лугьузва бедбахтвал я пара, пара инсанар, пара шаирар ма я. Гьаятда ибурун тале дуьз хьанвач. За им гьамиша суал гузва, анжах за ваз жаваб чӀугуриз жезвач. Анжах са тушка гьамиша заз аквазва хьи, ибур, за гьадаз жаваб гун. Гьа, буюр кван. И гьаятда и тале, и дуьз фена, цӀалцӀам фенвай инсанар садни авач. Садни авач туш. О, ам я, просто факт. Шаирри и шиир кхьенва, амма абур кхьанач. Кхьанач, гьа. Кхьин тавур са кӀвализ хьи цӀалцӀам фена гьа. Гьам за ганва, гьа? ГьакӀ. О, гьа, за ганва, гьа. ГьакӀ. Аку, садни авач. Ибур уже ибур кана акъатнава, ма кана шаир. Шаирди ва кхьи хьанва абур, амма абур ва кхьи тахьана, кхьи хьанва, фенва, ма, гьакӀ, гьакӀ, да, ма. Да, да, да. Максим муаллим, ихьтин са ихтилатни хъийизва ваз. Гьа. Демели, и жи гунугдиз мад са адет ава ихьтин. Гьа. Эгер вуна жуван фикирар лагьана хутахадлагъла, ваз эгер заз гудай суал аватӀа, буюр, са суални ваз заз гуз жеда. Суал икӀ я, камераман, суал, я суални нахер аватӀа, чи эвел адалай гьавал. Суалар пара я, за эн четин суал гила изатда жи проблемада за лугьузва, я Раббаллагь, чаз, месела, са югъ аквадатӀа, месела, и чун жи девирда ма. Са, гьа, са лезги, амма телевизор хьана, и радио хьана, и халкьдиз, месела, са и сергьят акъатнатӀа и арада авай, и жи халкьдин, и жув са халкь я. Вучиз чун икӀ, месела, са кӀвале нянзава кайвал тахай я. Ибурун, месела, идан гележек, месела, гьикӀ жезатӀа за им вара авурзава ман. Гила им дуьз я, им чавай лагьана, месела, идаз дакъикь жаваб гуз жедач, им гьаятдин, девирдин кӀвалахар я. Им кьиле санвайбурун, пачагьрин, игруматежи, абурун чӀехибурун кӀвалахар я, проблемаяр гьялзава. Анжах вуч авуртӀани, анжах гьярдан икӀ келледиз атайла, за и миллетдин цӀай кьван бахтсуз миллет я лугьузвай гьикӀ жув хьиз. Им я. За жаваб гудан? Гьа. Куьне лугьузва хьи, чун бахт авачир миллет я. За лугьузва хьи, чун пара бахт авай миллет я. Вучиз лагьайтӀа, и чилин винел алай миллетрин арада 7000 яш хьанва маса миллетар са пуд-вад я аламайди. Мецибур вири чилин винелай квахьна фенайди. Гьа, адалай гъейри чун гафариз къуват, чахъ дагъни ва гьуьлни. Вири авач. Чаз авачир, чаз авачир са жени авач. Просто авай дерт гьам я хьи, чун и аватнавай и къенин юкъуз и муьгьуьт ва жи этраф, и чаз кутугайбур туш. Чи халкь, жи халкь, и парламентдин фикир авай халкь я. Яни жи халкь идара авунвайди я гьамиша кимари. Чаз хьанвайди мягьледин ким, ахпа хьанвайди хуьруьн ким, ахпа хьанвайди дередин ким. Чна вири кӀвалахар кимал гьялнавайди. Вири проблемаяр. Яни чун парламентдин фикир авай, парламентдин мышление авай са халкь я. Чун къенин юкъуз атана ахьтин са девирдиз ва ахьтин са чкадиз аватна хьи, жи этрафда авайбуруз гьа мышление кьабулдай такьат авач. ГьакӀ хьайила чун къенин юкъуз империярик акатнава. Инал ахиримжи урус империядик, гьадалай вилик фарс империядик, гьадалай вилик эреб империядик, гьадалай вилик Османлы империядик. Гьи империяри, империяри тушунва чун. Ва чун и империяривай дегишар хьанач. Чун гьа империяр гьикьван къвез хъфенатӀани, чун дуьзвал кӀанз, гьахъвал кӀанз, къенивал кӀанз, михьивал кӀанз, къенин къалди амазма. Анжах зун чӀалахъ я хьи, дуьзвилин, гьахъвилин, михьивилин, къенивилин девир къведа. Гьа югъ квезни заз аквадан аквадачни, ам чалай жувалай аслу я. Чалай жувалай. Эгер чна жува-жув хвейитӀа, жува-жув хвейитӀа, гьа югъ аквада чаз. ГьикӀ заз чизва хьи, чна кьунвай рехъни, чна, месела, и шаирвал кьунва, месела, им чисен гила Аллагьди ганва, ам я, им, и жи фикирарни абурни чаз аквазва, месела, зани авай шей хьиз, месела, бигиз гьап гуп я, заз адакай гъваш жедач. Гьаят авайвал гуьзгуьз къалурна кӀанзава. Гила и четин рехъ чна хкягъна. Мехсед, и четин рехъ, им гьикьван четин рехъ, им къакъудна, ибур арадиз ахкъун. Идал куь мехсед вуч я? И зегьмет къачузва чна, им гьелер гьакӀан зегьмет туш, э? Им заз чизмез ана, гила гьикьван къатканва, ахвар каламайбур ахварай аватзава, авудзава чна. Ибур халкьдиз къалурзава чна. Ида, ида, эхир ибур авунин себеб вуч я? Себеб вуч я, за лугьун. Заз чизва хьи, са векьинизни, са нуцӀра шарагдизни, са гьайвандизни вич и чилин винелай квахьна кӀанзавач. Чун Аллагь Таалади инал туькӀуьрнавай и халкь ятӀа, чна жи чӀал хвена кӀанзава. Чна жи чӀал хуьн чалай жувалай аслу я. Эгер чна жуван чӀал кӀвалин къене, хизандин къене, хуьруьн къене хуьн тавуртӀа, садан хуьдай туш. Заз и жи халкьдиз къалуриз кӀанзава хьи, жи чӀал, 7000 яш авай чӀал, къенин къалди атана агакьнаватӀа, къенлай кьулухъ гьам амукьдин, амукьин чалай жувалай аслу я. И халкьдиз и жа амазвай, гила куь, месела, и зегьметдин ама чизвани, къадир авани, авачни? Авайди. Вирдаз авани? Ва авачирбуруз садрани жедай туш. Гьич такунни авурай. Гьич такунни авурай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, авайбур чан сад. Авайбур сад хьуй. Авайбур бес я чаз. А мецибур герекни туш. Так что, гьакӀ я. Зани гекӀ лугьуз кӀанзава, идак чвез и рехъ, за лугьуз, има сагълугърин рехъ туш, има гьамиша юхуш сизва, а сокол акъатна къарал, а лугьудай, а соколди масла мука амда туш лагьана, адаз за хуш я. Кьиф хьана, за кӀана хьунла, я худам хьана, къуьр хьана хьунла, анал лекь хьана, лекь хьана, анал мука. Заз гила и жи къенин гунуг акьалтӀиз кӀанзава. Акила, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, жи гунугдин эхир атана агакьзава, заз жи гунуг инал акьалтӀариз кӀанзава, идалай вилик заз квез лугьуз кӀанзава. Куьне жи гунугдикай хуш атанатӀа, лайк дуьгмедал, хуш атаначтӀа, дизлайкдал илиса. Жи гунугриз кхьихь. Жи гунугриз кхьихь хьи, жи гунугар Ютубдин алгоритмди вилик кутурай. Ва жи гунугриз кхьизвайбур къвенвай-къвенвай пара жезва, мадни пара хьайитӀа, жагьилар мадни хъсан жеда, ва чун фад-фад квехъ галаз экрандиз экъечӀ жеда. И позитив нотадал заз жи къенин гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Чун гьамиша квехъ галаз шад хабаррин, хуш крарин суракьдал чара жезва. Зани чаз, чун саламат. Зани чаз и рекье еке агалкьунар ийизва, чаз чандин къуват, чандин сагъвал, уьмуьрдин шадвал, кьунвай рекьин, къугъвандин четин ятӀани и кьакьанвал гуз арзу ийизва. Чухсагъул, атана зегьмет къачунва.